Ar jihador mazé sirf Allar hókumoré balon goríbar moksod ówa foribó. Allar taalar dinoré balon goríbolla. Allar taalar dinoré balon goríbolla. Íba mujahid fi sabilillah. Ki maana? Íba Allar rastar mazé jihad goróya. Hotá buzón né? Ziba riyakari goríbolla buli jihad goré, íba ajor no faibo. Íba keén óibo? Ar jagar mazé hoiyé íba jahannamor indon bonibo. Bahaduri dahaibolla. Riyakari gorí maincé hoó añáre jihadi buli. Maincé hoibolla, maincé tarif goríbolla. Indilla jihad zodi goijjé tóile íba jahannamor indon bonibo. Jahannamor indon mani oinno oinno manúic ókkolore zalibolla buli íba hozal bonibo to. Mani dargua bonibo to. Íbar loi onor tes goríbolla. Ek nombor faida, dui nombor córot. Jihad hoó de yián hono musolman imamor matahátot ówa foribó. Íbar matahátot ówa foribó ar íbar ejazot ówa foribó. Musolmanolla yián jaiz nái de, ki buli hoilé imam sára zindigi guzara gorón. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja jihador mutaallik hotá, yar age yó hoó giyé, muktasar ayat, sura Anfalor, بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة إلى آخر آية. Jihador mutaallik. Íbar torjuma sai, zeddúr foijjonto fari jihadolla takot toiyar gorí rakó. Zeddúr foijjonto fari jihadolla takot toiyar gorí rakó. Ar uggwá hadis córif sai, من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه بالغزو مات على شعبة من النفاق. Sahih Muslim córifor hadis iyán. Tóile íbar torjuma sai ze hono uggwá mainc mara giyé ar larái no goré, ar larái goríbolla nizor dilor mazé honodin tamanna arzu no goré. Manúic íba morilé nefakor cúbar mazé moijjé fán hoibó. Yáni cúba hoó de théil eriya. Gasór théiloré cúba hoó dóro. Ó imanor théiloré cúba hoó de. Imanor ekkán jus or bútore musolmanor tamanna arzu hoó de yián. Etolla hoó de jihador tamanna hár musolmanor dilot tákon sa. Zodi no táke né ki, tóile ki moijjé de, keén óibo de? Nefakor hálot or moijjé de endilla óibo de. Tóile ar kissú hotá añí onorar mondil zubane boyan gorí. Acá gorí incállah fori amol gorí buzíba buli. Ei jihador mutaallik hotá iyanor mazé arkane jihad, córi jihador mutaallik kissú curut asé, inor mutaallik hotá. Ki buli hoilé, ek nombor or mazé niyat sóhi ówa foribó. Kiyólla buli hoilé, zedún amol asé, in beggún niyator uore darmodar. Zenneki إنما الأعمال بالنيات. Ar jihador mazé sirf Allar hókumoré balon goríbar moksod ówa foribó. Kiyólla buli hoilé, maincé Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu sual goijjé, ki buli hoilé, uggwá maincé himmot gorí larái gorér, ar uggwá maincé riyakari gorí larái gorér. Ére mazé Allar rastar mazé larái goróya hon. Larái goróya hon manúic ói fare, yián hoó de. Yiánor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam e formaiyé, من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Sóhih Bukári Córif ar Muslim Córif dunuwar mazé hádis ibár ruwayat asé. Ibár torjuma asé, ze maincé sóraf etolla buli lorái goijjé, ki buli hoilé, Allar taalar dinoré bolon goríbolla. Allar taalar dinoré bolon goríbolla. Ibá mujahid fi sabilillah. Ki maána? Ibá Allar rastar mazé jihad goróya. Hotá buijjó né? Zibá riyakari goríbolla buli jihad gorér, ibá ajor no faibo. Ibá keén óibo? Ar zagar mazé hoiyé, ibá jahannamor indon bonibo. Bahaduri dahaibolla, riyakari gorí maincé hoók añáre jihadi buli. Maincé hoibolla, maincé tarif goríbolla. Endilla jihad zodi goijjé de óile, ibá jahannamor indon bonibo. Jahannamor indon mani oinno oinno manúic ókkolore zalibolla buli ibá hozal bonibo de, mani dargua bonibo de. Ibár loi onor test goríbolla. Ek nombor faiyé né, dui nombor córot. Jihad hoó de yián hono musolman imamor matahátot ówa foribo. Ibár matahátot ówa foribo ar ibár ejazot ówa foribo. Musolmanolla yián jaiz nái de, ki buli hoilé imam sára zindigi guzara gorón. Tedad yián de gontir mazé mone hoilé hom ók. Ar endilla yiáno jaiz nái de itará imamor begar ejazot lorái goron nan. Allah subhanahu wa taala ye Quran Córifor mazé formaiyé, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Sura Nisar mazé. Ibár torjuma asé, ó iman wala manúic ón, Allar etaat goró ar Allar Rosulor etaat goró ar nizor bútoror woliul amror etaat goró, yani hókumotor hotá mano. En hotá, hotá buijjó né? Endilla musolmanor hár uwá jamaator uore zoruri de, ze Allar rastar mazé jihad gorón, yián kaferor gulamittú azadir erada rakón. Nan erada rakón nan. Hondilla buli hoilé, nizor bútore uggwá endilla morotfua imam basi lon. Hotá buijjó né? Nizor bútore uggwá endilla morotfua imam banai basi lon, zibá imam boni fare, yani imamotor beci córot ókkol faza, mesal ottór uore elom wala ón, tokwa wala ón, ar Allare beci dora de endilla ón, ar dini masala zanoya ón, ar ahle sunnot wala ón, ar endilla bála bála ham goriya asé de, endilla ówa foribo, en hotá. Imam mani amir eriya. Yar baade nizor jamaator maincór adotore buzon, ar jamaatore itminan di zanon, yani buzai di zanon, ar endilla ittefak ar ittehad gori zanon, ar endilla boni matahati maincóre yo banai faijje de endilla manúic basi loi jamaator, yani partir sorborar amir banon, yián hoó de. Yián hoiyé de, hotá buijjó né? Yar baade zobane ar male hate jihador cúru goró. Endilla óile Allah taalar modot faiba, yani Allaye modot goribo, en hotá, noile no faiba. Allah taalar modot no lagibo. Endilla imam noile, endilla amir noile, endilla mujahidin noile. Hotá buijjó né? Mujahidinor erada, mujahidinor heyalat, mujahidinor nozoriya, in beggín amiror nozoriyar borabor óibo. Ar amirottúno itarar nozoriyar borabor. Endilla óile Allah subhanahu wa taalar modot faiba, ar noile Allah subhanahu wa taalar modot no faiba. Diyan faiyó né? Tin nombor córot. Zeddúr emkan asé, sázu saman, hatiyar, gura barud wagaira wagaira, ar kuwotore sarf sarf goribolla uggwá lockor jarrar toiyar rakón. Yáni uggwá jamaat mujahidor zibá sérf cóhid óde yían sini fare. Endilla maincór jamaat toiyar gorón. Kiyólla buli hoilé Allah subhanahu wa taala formaiye de ki, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة" ila akhir, foila hoiyé de ibáre ayat. Ibár torjuma só, zeddur faro itaralla takot toiyar gori rakó. En hoitó na. Ere bútore bout ulla takot asé. Mesal, mujahidor takot, samane jahador takot, hotá buzó né? Hána fanir takot, dabai wagairar takot, endilla zubani takot, ar hátor takot, ar daktor wagairar takot, ar endilla, aró endilla beca beci asé. En beggín zura faijjó né ki, toiyar óiyo né ki, tóile tuáñra ki goró? Jahad goró. En óilde Islami jahad goró, endilla. Sair nombor curut. Baf ma yá dunu zonor mazé hono ekzon asé zinda, tóile ítara rezamondi hásil gora foribó. Kiyólla buli hoilé ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallam hásé, ibá uggwá hadis corif, ekbar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hásé uggwá morot aissé, aiyóre jahadolla ejazot tolob goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fusár goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fusár goijjé de, ki tor ma baf zinda asé né? Morotfuaye hoódde asé. Yar bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, za, ítarar hédmot gorgói. Hotá buzó né? Zagói, ítarar hédmot gorgói, tolla jahad, ítarar hédmot gorgói, yían tolla jahad. Yáni ma bafor hédmot yían boro jahad. Yían hoódde Buhári corifor hadis. Yar bade ayator nos ki buli hoilé, hono ducmon zodi musolmanor abadir mazé, yáni farar mazé hamla goijjé né ki, ei oktor mazé jahadolla ma bafortu ejazot lowa no foribó. Yá imame honikare mutayin goijjé, yáni jahadolla hókum sadir goijjé, ei oktor mazé yó ma bafortu ejazot lowa no foribó. Yáni ejazot lon nan sakit ói zagói, yían hoiyé de. Hotá buzó né? Zoruri no. Mane yían di jahad curu gori fela foribó. Fañs nombor curut óilde imamor formabaradari gorón ar etaat gorón zoruri. Kiyólla buli hoilé, ze manúic óiye imamor naformani goribó, íba zodi mori zagói, manúic íba jahiliyotor moribó de. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiye, "من كره من أميره شيئا فليصبر عليه." Hotá buzó né? Lamba hadis corif. Buhári ar Muslim corif, dunu mazé ibár asé. Ibár torjuma asé, ze manúic óiye nizor amiror hono ciz naposón goré, yáni posón no lage, ei oktor mazé manúic íbattu sobor gora foribó. Kiyólla buli hoilé, ze hono manúic nizor amiror etaatottu, yáni hókumottu ek balec, yáni ek biyot neli giyé goi né ki, yar bade mori giyé goi né, óile jahiliyotor halotor mazé moijjé de, moribó de, yían hoódde. Manúic íba jahiliyotor halotor mazé moribó de, yían hoiyé de. Etolla hoiyé de bái ol, amiror etaat gorón nahái zoruri, noóile beca beci perecani. Bas. Hotá buzó né? Hotá lamba ói giyé goi. Acá gorí añára mehénot gorí fúniba buli. Ek hotá ibá hoó giyé de jihador mutaallik. Kiyólla hoó giyé de, honó uggwá bái to zodi hádisor mazé aiccé de, honó uggwá maincóttu zodi honó ekkán dórot ór dóilla hono jagar mazé, fura jismor mazé dórot ór. Yá yó héndilla añárar báiyain Filistinor mazé ziín asé, ítara beggún de asé perecani halotor mazé, jihador halotor mazé. Tóile hítarar hémayot añára gorí nofarir, mal doulot jan de di nofarir. Kom se kom Allar hañsé dua goró, Allaye ítarare nosrot goré fán. Allaye ítarar niyotoré ekhlas rakí fán. Allaye ítarar niyotoré borkarar rakí, picce nohóti, sóhi mujahid boni, ilahi kolomotullare de asé bolon goríbolla buli, Filistinor zagaré, Filistinor musolmanor dinoré bála bula goríbolla buli ham goríbar toufik dibolla Allattú magí. Kuffar ókkol zeddúgun, Yahudi ókkol, Israil ókkol zeddúgun, Nasara ókkol asé, Allaye ítara beggúnoré hálak goríbolla buli dua goró. Tuáñra jihadot cirkot gorí nofaror, jihadot mal saman di nofaror, istetaat nai, tóile duar mazé cúri goró. Allaye tuáñrar dua yíanor zoriya tuáñra jihador suwab faiba. Agottú hoilam dua, jihadot zai nofaille jihador walwala dilor mazé raká foribó, jihador tamanna dilor mazé raká foribó, jihador arzu dilor mazé raká foribó, Islami jihad hoiba cóhid. Cóhidor mutallek age yó hoi, cóhid morile ítarare murda hoó no za, ítarare zinda hoó za, ítarare hába, fila, luwa beggín Allar torfóttu muhayya asé, mokoror asé. Hotá buijjón? Etolla hoddé báiyain, ze zeddúr faro, eddúr foijjonto ki goró? Dua goró. Filistinor mujahidoré Allah subhanahu wa taala kamiyab gorí féllo. Ya Allah, Filistinor mujahidoré kamiyab gor Allah. Filistinor musolman zun asé, inoré tui hefazot forma, ya Allah. Ya Allah, kafir ókkolore nesto nabud gorí de, ya Allah. Endilla endilla dua gor, beca beci goró, dui rakat nomaz foriyóre, dua zodi goró, tóile moidane mahcoror mazé dui rakat nomaz ibá tuáñlla ki bonibo? Cahid bonibo. Kiyá? Nomaz Allalla. Hotá buijjón né? Dua bandalla. Etolla hoddé báiyain, beca beci dua goró, beca beci dua goró. Ar kessú maincé hotá tará hoddé re, Baitul Mukaddas yián bóle musolmanor ambiya ókkolor, nobi ókkolor foila kibla, en hotá sar. Lekin yián hotá eddur sóhi no. Kiyólla hoitó, zetukkún foigambor asé, in beggún kissú foigambor Baitullar ikká sóida goittó, kibla banaiyé, Baitullar kibla banaiyé. Ar kissú foigambor ókkol, nobi ókkole Baitul Mukaddasoré kibla banaiyé. Adom alaihissalame bana goijjé de Baitullah, yián de Adom alaihissalam óite Nuh alaihissalam foijjonto zomana yiánor mazé zetukkún foigambor ókkol guzori giyé goi, in beggún Baitullar torof ki goijjé de, sóida goitté de, Baitullaré kibla banail de. Nuh alaihissalamor zomanat tufanor mazé Baitullah hótom ói giyé goi. Ibrahim alaihissalamor zomanat Ismail alaihissalamor zoriya Baitullah arambottú ki goijjé de. Ammáttu naiya bana goijjé de, yián di óite zin nobi ókkol guzoijjé, in óite añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam óite, añára beggún ki gorí de? Baitullar ikká, buijjó né? Baitul Mukaddasor ikká, yián di ma bútore aibar mazé Baitul Mukaddasoré kibla banai de asé. Yar baade Ibrahim alaihissalam ibáre banai baade bout mac, 17 mac foijjonto Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rukune Yamanir yián di de asé, tiyai fossim ikká ói, Baitul Mukaddasor ikká afan, kibla yián o afan, uán o afan, endilla gorí ore ebadot goittó de, nomaz foijjé de. Kiyólla? Mucrik ókkolor muhalif óibolla, mucrik ókkole Baitullaré sóida goré, Baitullar taire ebadot goré. Tóile yiánor hélaf afan, yar foijjonto. Yáni, nomaz foroz óibar agor hotá ar ki. Yar baade nomaz foroz ónor baade, ót ode de asé Rosul sallallahu alaihi wasallame Baitul Mukaddas ikká, Rukune Yamani yián di zaiyóre foittó. Yar baade zettór mazé Modina Corif giyé goi, ede tokriban 16 17 mac foijjonto ikká óiyore foijjé. Baitul Mukaddasor ikká óiyore foittó, yar baade Allah subhanahu wa taalar torfóttu Kuran ayat nazil óiye, yián dóilla óite Baitullah, Makka Mukarramar Baitullar ikká, ki goitto de, nomás foitto de. Onarare ekkán hotá zanai dilam de, yad táke fán, Baitullah Adom aláihis salame banaiyé, yían óite Nuh aláihis salam foijjonto zomana ibá mazé Mokka Corifor Baitullah re ki óiye de, tará nomás foitto. Hotá buijjó né? Hodún ulama ókkole hoó de ki Adom aláihis salam óite ei foijjonto Baitul Mukaddasor ikká nomás foitto, yían Islamor kibla en hotó. E hotá gán de asé onara buzí fariba buli acá gorí, incállah, biiznillah. Baki duar mazé yían rakíba. Acá gorí onara fori buzí ar fúni amol goríba buli onarar bái Mokka Mukarromar duar dorhas. Cúkuriya gorí, onarar ze beggún fúniya bái ain asó, beggúne fúni, onarar zedún guruf ókkol asé, gurufor mazé cér gorí do, táke oinno maincé yó faida gorí faribó. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.